Nkugwate ugeni o kairi, mubango no jwa The Chietu Show, na ntharimi bado ntirauma aja, ntirauma aja Alba, na tutatigana na baba turi o amwe, agitwejaga nkwagaya na mantu jarete na mbere jakiagiraga nkuruki, nontu, tukari o aja tuno agwita akiona naria mantu kana naria kitheti giatumukire. Ena mantu mono agatwira o thaa iji. Nkugwate ugeni, nkwire karibu kiri The Chietu Show na YouTube, tonya kiri YouTube yakwa, u subscribe na u like the page na, I mean, u like video inya iji, na nenkaniria, kajuga kagitunea, ikunenkaniria. Na Facebook nere ndi winye like na u follow, na ukantigera inya ka message au nkathoma na ngakwariria. Twite na mbere kwaria Kimiru, twite na mbere kumenya ina tumite, kenda o kairi tumenya ina twitite. Ikio mubango jwitagwa Cietu. Na mwarimu arambirie itandikagwa CIETU. No, X. CHIETU. The Chietu Show. Turi Alba, tugikuretaira mantu taratibu. Ntaire mono, mubango ti jwakwa narua, ijwa mwarimu. Haya, gancoke o riitwene riu. Cietu. Ti U. Ii, iu. U. Cietu. Ii. Ti cietu. Ari. I cietu. Cietu. Wow. Ukiuga mwarimu, ntimukararia. Nandi, ii, thina aria yejire, yejire ki mucunku. Ii. Mucunku, gicunku kiawe, ikia vowel ithano. A, E, I, O, U. Uu. Akuthiria. Nandi ndi Mumiru, i vowel mugwanja. Ya mbere. Warikira cia mucunku, Ii. kwina ii. Aha. Ya kirima. Ii. Ki. Ehe. Wigua? Ii. Nkubu u. U. Ukwona? Nandi ciaringanirwa cia mucunku ikeja ithano, ikeja mugwanja. Mugwanja. No mucunku aandikire Kimiru, na kimwe kiria araturirite. Ii. Aandika migambo na gikwawe. Nandi wamba kwithira migambo iiri, ithatu, ina, ikiandikwa ni umwe, indi ukimigweta mwanya, ina mwanya. Nandi au itukwenda turitane antu kinya kethira ti narua, tubaritane ntemwa cia Kimiru. Kworia, kworia. Kworia na kworia. Kworia. For example. Ii. Nkari na nkari. Nkari. Acio nthi nyomo. Iria na iria. Iria. Na iria. Na iria. Na iria. Ntikwona nandi jau jonthe ijakwenda jataurwe na njira njega, kabisa, na antu bonerue na njira njega, kena ana betu bomba kuthoma Kimiru. Na nijo ntogwita ana betu ri, ana betu ugire ibati tukubata ja aciari. Nandi, mbere ga mpambiriria nani ndi mukuru. Ehe. Na nthuki etu. Ambe jaeja mbigo bo. Ehe. Bau bo ba mbere, bakwambiriria guta Kimiru. Na nthuki yenu ni iriku? Uni ndi o Kibabu. Kibabu. Baria bai mbere yakwa i Mbaya. Aha. Mbaya niyo yari World War? Kiri World War? Mbaya, Mbaya iria nkuru. Matenjagwa? Mbaya iria nkuru. Ii. Nietire bamwe ibatarirwe bagwita kurwa. Aha. Second World War. Second Ndwa ya World War. Ijiri, ii, ya nthiguru cionthe. Ii. No ya mbere, ibethe bari ku. Bethe bari ba nthuki iriku? Karia. Ah, the Carrier Corps. Betirwe Karia niki? Nontu betagwa Carrier Corps. Yes. Kwigua? Ikio giatumire betwa Karia. Ii. Indi Kimiru betagwa atia? Karia. Ari. Betagwa ari ti Gichungi. Ari. Kwirio ndandiki, ntina notes ciakwa aja. Kuria mpandikite ma? Ii. Nandi? Kwi mukuru ungi muchoro kwetwa Kaburundu bai. Anditananga akimiruma. Ari Kaburundu naiji. Kawandikite au? Nandi aja? Ti ukuria. Ii. Ukira, ukira. Ngai. Aja. Ukaona chapter mbere, ngwitikia mbere kana ya ijiri. Ii. Nkuonia iria twandikite na mukuru gwitwa, itwandikite nthuki ya. Cionthe. Ati na mpandikite nyeni, kamamene kaa gakwa. Igo guti thina. Nthuki iu chapter nande 4. Ii. Chapter 4, page 43. Yes. Iji ni gukwa nthuki, indi ti cionthe. Ii. Kurio ciakinyire, nthuki iragitanda. Cirangaratana? Turangaratania nthuki. Ningi nthuki o iji, nthuki iji, kinya cio ititenie bwega. Nthuki iu? Nthuki ya mbere iria Miru baiji, ii, yetagwa Ntarati. Iu nio yaumire? Ethingatwa i Kenya. Ti Kenya. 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 Aha. Muthikiritie, muthikiria? Chuka karamu. Ethingatwa ni Uchii. Uchii. Ethingatwa ni Uchukuru. Uchii na Uchukuru. Kwigua? Ii. Yaja, ethingatwa i Mukurumo nthi, Mukurumo o kiugu. Mukurumo o kiugu. Yathingatwa i Nkangarima. Ethingatwa irima. Ii, rima. Kenda ija Ntangi. Nio wigagua antu bakiuga, kuma Kibabu mwanka Ntangi. Ntangi. Aya. Kuma au, ethingatwa i Mbaine. Mbaine. Kuma Mbaine ethingatwa i Nkunjuku. Kuma Nkunjuku ethingatwa i Ratanya. Ratanya ethingatwa i Mukumbuko nthi. Baria bakumbukire nthi, nkwirire twetite kuma Archer's Post tweta i. Mwanka ga Kirimara. Katauni karia ngukugwetaira i Rumuruti. Rumuruti. Remote area. Aha. Rumuruti. Ii. Ngakwigua? Ii. Kuma au, eja Mujoro. Eja Kibirigua. Nandi au nio Njuri Ncheke yambiririe kwambiria. Kibirigua. Agi Kibirigua. Kibirigua. Ii. Aha. No yambiririe 1733. Ndui na twari 1733? No twathiurunkite. No twenja nthi. Aya. Ethingatwa nandi i Michubu. Ti Michubu. Michubu ii ya goro yenu. Ari. Ii. Iu i Michubu ya jairi. Ii. Yathingatwa i Mbaringu. Mbaringo? Mbaringo ethingatwa i Meme. Meme ethingatwa i Ngutugua. Bamwe bauga Ngucugua. Yacoka ethingatwa i Mbarata. Ethingatwa i Kiruja. Ii. Ethingatwa i Samburu. E Samburu? Samburu. Oh, ii, Samburu. Samburu. No, irio yo nandi twambiririe kurua na Samburu. Na waginya nthuki? Kenda nthuki iu itwa Samburu. Irerwa na Samburu, yeta Samburu. Aya, eja Nturutimi. Nturutimi, ii. Ikio gituma wirwa cokera akui. Nturutimi acokere Nchiru. Nchiru, na baria bacokere ibo bari o. Kuma au ethingatwa i Kubai. Kubai. Kubai ethingatwa i Kaburia. Nandi ni ntagu nu Kaburia. Ya. Ujugu. Juju uria nciari. Ii. Baba nuo Maturango. Maturango. Ii. My friend. Na baba ari na, I mean, juju uu ntagu. Ii. Ari na ekuru iko. 10. Na nthaka iria ari aciaciere i 60. 60? Indi utiatetaa Miru nontu ari mugambi, na ikio giatumirwe mbite mugambi. Kwina mugambi uria ungi wambirire baria batatunyagwa githaka betagwa agambi bao. Mugambi oi. Nkunguti. Mugambi nkunguti. Basi, gatwije. Nandi, Kaburia ethingatwa i Memeu. Memeu. Memeu ethingatwa i Murungi. Murungi. Murungi Juriungu. Barekira munya. Tikira baba. Bauma imbonete bonthe. Aya. Nandi tweja bathingatwa iri imiriti. Miriti. Ibo tugwita akaria. Ibo betagwa mwebia. Mwebia, ii. Aya, bathingatwa i Kiruja. Kiruja gietagwa Murugu ringi. Kigetwa Kaburu. Kaburu. Gigetwa Rukunga. Rukunga. Giacoka gietwa Nkunja Mantu. Utigagua mukuru Nkunja. Ijaka rija ya kunja. Bakunja matu. Kuuma au, ii, kuuma au, bathingatwa i Gwantai. Gwantai nio Mbaya, nio Mukiri, nio Ntirika. Na nio etere maumaune. Batirika, bome Ntirika. Ii. Ni ana bau? Ba Karia. Karia. Mbaya. Iba Mbaya. Ntirika. Ibo Ntirika. Ti atonyere Maumau? Ii, ibatonyere Maumau. Indi kinya Kaburunu kwibo bari maumaune. Babaingi mono. Aya, nandi kenda twabenga Garune. 1953, Kibabu. Kibabu. Nandi kuuma au, nthuki irareta thina. Kenda bamwe betwa dot com. Ni iriku nandi itwire iria nkuru? Kilo. E kilo? Mang'ati o kilo? Ii. Nandi au niki nontu nthuki ciaurire au. A ni iriku nandi iria nkuru buru itwire? Iria itwire, i Mbaya. Mbaya twinabo bakai. Kinya Kibabu gikwenda kuthira. A Gichungi kio? Gichungi kiri o. Bari o? Ii, bari o, bau ni athoni betu bari o. Aha. Urigua? Nandi batwitwe nthuki iriku? Ni ana betu kwanja, Gichungi ni ana betu. A batwi nandi twi nthuki iriku? Babecho batwi riu? Nandi. Kana na gikunya mpempe? Kwi mukuru wa Mpete uria bagetwa. Etagwa Stephen Kithanje, uria mwigua? Ari manta. Stephen Kithanje. Mukuru uyu ari umwega mono. Akithita ari kinya thoko. Cukuru yari imwe, Karie. Na naretere maendeleo kinya kethira atathomete kwandika. Nandi mbere. Nandi gatucoke aria ukugua uria nthuki ciari. Nandi nthuki iji, muntu noragua urwo nthuki iriku. Weta kethira i mwari ja uria ukwendaga. Ii. Ukamba kuurua urwo nthuki iriku? Gitumi niki? Ii. Utikeje kugura mwana wa muntu o nthuki enu, nontu wi mwanoku. Ugwete wau. Mbere nthuki nandi tuge Kibabu gikuthira, kiambiria kingi kana? Ndiakwira uria kiathira, uria nthuki ithira. Ukambira? Ukorirua? Na nio nkagwatithania kinya na Mugwe. Nthuki ikithira, nkwirire igwatemagwa mwari. Ii, kuririkana. Mbere kwambaga gwakwa garu injeru. Na yakagwa symbolic. Ja kwa bore yakagwa aria muruta. Nikio muruta murume. Au nio yakagwa garu e nthuki. Symbolic, nontu nthaka iciari na garu, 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 garu. Indi ikwethagirwa kwina garu e nthuki kugongwana, gikaritirwa au. Na Mugwe akatharima. Na gukaa antu bau bejite, ni antu bateguriru Murungu. Wow. Gwatirwa au. Tukija kwigua au, nukwigua nandi kirira uria kijire, nontu narua gatukwenda gutega ina akuru baatirie kinya ri aana batikumenya naria baumite, ri aana batikumenya miiriga yao, ri aana batikumba kweresha mantu jao caruruku. Nontu baba ariuga i akuru ibo batete ikinya batomba gutema kajira kana kwerekeria aana aria babatirete gwita. Na mbacknowledge ati nkiugaga mubango juju jwetu baria bagutuma jwita na mbere i antu ba Ameru baina sausage ciao mwanki mwanki. Actually, gwi ciao cietagwa sausage moto moto cia Daichi Farm. Icio nkwenda gwita aria Gitoro, baria, baria aja Meru, witange aria Gitoro, opposite ya Meru Technical. Opposite ukona nduka yao, weta witie sausage moto moto. Sausage moto moto, ndakwira i moto moto, ndakwira cia Daichi Farm. Aana bagakenera karukiri bakirumaga tusausage turia, na inya thaa 7. Kana wina ingi betaga na kimonimoni barbecue. Barbecue ni abo gwakia kanyama aja kaogoro. Daichi sausages, right for the occasion. Kimeru giki kigukwigua gitarami gikija kaora kaora, gwita gucwa ngono iji ti ngugi ya rahisi. Kamera iu utegete au nio ni ya Weru TV, ibo bangwete mbaru kinya bo, bambira, "Kamano, tiga tukugwate mbaru ugitambagia nkuma iji ya Kimeru na tugicokagia ruji mwerene." Kou tubacokerie nkatho na njira ya mwanya. Au angi, itangare mugutano ukenda kugura pipe cia Silver Spread. Yes, itangare mugutano. Pipe original, into original aki, original, original. Ti pipe aki ukethera o indi kwe hardware iu yonthe. Into Union. Nio biri, baba. Ibwega. Akuru uriuga ibo batete ikinya. Ina twaterere mukinyo. Na inkwona na thaa iji nandi mbiji mwendaga tuge angi kwe. Tutiterete mukinyo. Ari. Twatere mukinyo. O riria mucunku ejire guku. 190 8. Katuga 07, 06 gwe. Twata ikinya atia? Ndenda iu ithirwa rwi rwaria rwa ntuku ingi inaturirite. Okay. Ntiukararia. Nontu rwaria ruu rwina acunku bairi, baria bagererie kuthiria mitire ya Mwafrika. Na nukona nkenda kwaririria o mucunku, tukiona uria athithirie, ii, na uria result. Kou thaa iji aana bakuura thaa iji, na ti thaa iji aana bambiria bariura kuura. Atia? Bariurire o aria, o aria tene, o aria acunku beejire. O riria irio bambiririe kuura, nontu irio twambiririe kwirwa atiri, mantu jenu i ja nkoma, ijo change. Na u mucunku endaa we? Uu niguo abangite. Na ajukirie miaka 10. Kubanga? Kubanga. Na aana bagute ikinya o uria endete. Execute. Aranenkera, araturetera mbere muntu gwitwa Mumicheni. Aramuthingatithia mubiachara. Muthiene areja. Nandi kuginyiria. Kirauni. Nandi ruu i rugano rwa ntuku ingi. Indi gatwiji aja naturirite. 1953, irio twari na ntuiko ya muthia. E muthia atia? E muthia iria antu bathithirie Kimiru. Etera nkugite bukai, mberecera na ndaika nusu ntuiko. Antu na Ntuiko i rahisi gukueleza. Ona goro tukimenya ina ni ndere ingi. Ntuiko yari ri, nthuki kunenkaniria. Katiba ki nthuki iu ingi. Kunenkaniria utongeria kintu kiu ingi. Niyo igwitwa ntuiko. Irio Mbaya. Mbaya. Ii. Irio yanenkererie Kibabu. Njukia. Ko process iu ya kunenkaniria irio i ntuiko. Iu nio ntuiko. Ukwigua? Na ni ari na ceremony nyingi muno, nio mbere kwambaga gwakwa i. Garu iria tugire i njeru. Garu ya nthuki. Na ndienderea bakwerwa ntuiko. Ehe. Kuuma nandi garu e nthuki. Ii. Irio nandi gwatemagwa igatemwa mwari. Gutema mwari. Riu irio mwana uria ukujukagia ugwe. Ii. Aretairwa muka. Mwekuru. Ah, inkuthingata. Yes. I got it. Mwari u no atari akumenya ntomurume. Ari. Ntomurume uria onere o mbere wa umuringithia. Mugwe. Muthaka o. Muthaka o mugwe. Nandi ni ukenda kumenyeka ome. Ii. Yajukagua mwari. Itabandwa. Ii. Itaitua indewa. Ii. Itwiri nio iki. Oya ngugi iu. Na ndegwa. Ii. Ni itagita atia? Itagita ngugi iu. Nandi ikaretwa amwe. Gutema mwari. Ijo jari nandi mambura ja gutema mwari. Wow. Yani kwingura au. Beautiful. Utakwigua bari na Kimiru gikiega? Ii. Na iria bukugweta morals. Yes. Gutwe bwamaramaraga. Ngiri itabunjagua. Ari. Iria ingibunjua. Ii. Tiga. Kwanja, kwanja akagia mwana. Ii. Eetagwa Nkathiani. Neethe ati nginenkerwa giempe. Nontu giempe kiawe giatunirwe. Giempe. Nandi nugwendaa kuringithia muciari. Muciari ona giempe kiria akwijite kureterwa giatunirwe. Gigucunwa. Gutwe wenda. Kuu nio twakarairia. Nugwendaa kuringa ethe nthi. Yani twari na utheru bwa mwiri, bwa nkoro, na bwa mantu jonthe. Kwou 1953 twatekinya? Nandi 1953 ni mantu ja uhuru na siasa cieja cia ndunia. Icia Kenya yonthe. Ii, KANU, KANU. Au nio thina cietu nandi ciaumire. Mau Mau emergency. Ari twari Mau Maune. Ii. Mau Mau kwanja jambiririe Miru. Tiguo kwandikite maratati. Nyaja we no. Jambiririe Katheria. Aja. Yes. Uraigua, ureta na, watiga baba, tiga mantu jau winajo. Ukamba gwita na. Nkwene, Nkwene. Mpume na. Nandi. Nkwene. Aria twaterere kinya nontu bukuthoma. Kwatuika mwana atimenyerwa, atieegwa kirira kia nja, gia Kimiru. Akuru uria beejaga, beethairwa baingi igiita rionthe, na mukuru ainaga ari wegwe. Kuratuika nandi bwakara na mwekuru oku nyomba imwe. Na makosa mitire geja irambiriria kwija. Nontu tutaa good example yana, kingerekano injega yana. So, riu muciari batatetaga mbere yana. Narua rigua baicokania mbere yana. Mwana niki nontu ati ucoka? Gucoka na kanya gutemana inya mpi? Ti ngukwira. Ii. Mwana akara na akieba o citega, yani, citega mugwire. Nandi batwi twambiriria kwonia aana betu mitire iti miega. Na betaka baka. Turarega kwonia aana betu kwathika. Riu tene, tene mukuru ethairwa ena gaarwe gwaria. Nyo tugeta njetu ngakwonia, nukwona baba? Baba akite, akite ja naria kuraja, nyomba enja iri aja aturi, na araki ndamenaira mantu ja gwita nau kwa wai ikumwikira iria utuku ndi mwiji. Ii, no mwanka. Nontu ukaringa kithaka uringire nau Nkwene. Nandi matumene. Ii. Itethairwa ikuraja uu. Nja ni ikagwa bwega ithiurunkite. Wete kuraja kuria gwe. Museum aria. No angukwira nandi mantu au niu ndambiririe kugaruka. Ndi antu bauma ara beta Bama, beta gwe kuria betere kunthe. Beja. Beja. Bembiririe kwija na mitire ingi. Ya uria kwabangi muchunku. O uria muchunku endaa. Turambiriria guta nandi umiri bwetu. Nandi mwana abugi ethirwa akiri ithe, amwira atiri, ndienda mwari ong'ania. Nandi twite au. Ageta kiri ithe. Ithe amuria, "Ukuuria mwari, mwiriga jwao ijuriku?" Arima. Akerwa, "Nthi utuirie." Indi uria muntu agambagia mbere ri, ti mwari etakirwe. Ari. Agambagia nthaka cia ntuura. Nthaka cikerwa atia? Kumenya mantu ja nja iriku? Jeria. Bamwa nteto. Akaboria mwari uria ri, nu mwega. Akaria atia? Ng'ina akaria atia? Ukugua? Ii. Nu mwiriga jwiku? Akerwa. Iba iciaro na bau? Akerwa. Akerwa. Amenya akwirwa. Aigua nu iciaro. Akamenya mwari uria imwaro ng'ina. Imwaro ng'ina. Ati mugura? Ari ati, au, ati aria nu akairi jau. Aigwe? Ari. No nkethi cia Ai, imwaro, mwaro ng'ina. Mwaro ng'ina. Ithaa ina turicemania tiri na Facebook na irio. Reka na, nacio uga itejerete cio kimwe kiria gigututhukia. Ana uria ona muntu no kanyomwerene karia utindao. Nkorua njenu ntikwira, nkwona ira itirine. Nkorua njenu ntikwira, nkwona ira itirine. Nandi bwona na ira itirine. Nkorua njeu. Utimwire, utimumenya. Ukorua ithe utimumenya. Ukorua nu mwiriga jwiku utimumenya. Nandi miriga, kuri miriga yagirana itikinya iciaro. Ikayu ni ngirani. Ari. Rekana na ngirani, ngirani i kuraja. I kuraja ma? Mbijite ki ngirani. Tugakinya? Ii. Sawa sawa. Kugirana ikuuga bwari gintu kimwe mbere, kwou gutiu bumba gutonya gikugurana. Kinya ki biology. Butiungana kairi. Kinya biology. Ii. You don't breed the same breed. Genetically ika weak. Genetically ika weak. Mumiru no mei mono gwe. Ehe, kuu nandi au nio thina ikwijira o au tugwitite. Nandi atwitirite, guti muciari ukarithia mwana ogwe nthiguru. Amwira, "Ona nona ri butithithagua, ona nona ri butithithagua." Nio thina itonyere a. Ana bakuthoma bakinya form 4 bakaraja Mucunku. Baturika. Muciari amuria, akona jeka mwana aina uume nkuruki ewe. Indi guti mwana wi uume nkuruki ya muciari. Nontu akwira bukagurana na njeria, ugeta mwana akamuria njeria, niki? Aikuria niki? Nandi nawe ukaremwa ikumweresa bubwega, umwira baria ri, ka bari ba ndugu cietu. Kana baria inturika. Gwe kana uria gukethirwa gukari. Indi wamweresa na njira injega, iria we wengwa atiumba gwicambia na aticambia bau bangi. Diplomacy. Ni Mumiru akari uu. Mumiru ateta akoboka. Murume, gukoboka. Mbere wita mono. No batu no twethire twiji giciaro imbio. Indi ngwitikia kwi baria batwene na batamenya giciaro, ngakwa ndaika imwe baba gwe nkwiji. Bas. Ndaika imwe aki umbire giciaro, giciaro ri, usimplify buru. Ni antu betikaniritie. Bomba kwithirwa butari ba mwiriga jumwe. Indi bureja burarijanira. Na buraciarana na mburi. Na burauga ukagita muntu ugita atia? Wina ngi ungi, ii, gatigati getu. Yeah? Igiciaro kiu. Nandi buraba iciaro. Bura atano ng'ina, atano ba. Bakurijanira na bagwitania bwega. Kwa mwana oku na uria umwiciara oku, i gintu kimwe, batimba kugurana. Ii, imutano ba? Imutano ng'ina na imwaro ng'ina. Bas. Ka nkwe example. Muntu gwitwa Wabogeta ari na eciaro na Kiramburi. Yeah. Muntu gwitwa Bonyai ari iciaro na muntu gwitwa Munkomo. Okay. Nkomo ikianja ya. Na Nkomo i Katheri. No imwe. Kwigua? Ari giciaro. Na muntu wa Kithi witagwa atia? Nkamenya ni. Ngakwira. Ngakwira au. Bau nandi batingigurana. Wow. Nontu iu injemwe. Injemwe. Gwatira. Haya. Au. Gwatira au. Ambothirie ndeke imwe na ninkwire. Nukwona gaikia aja gugwitwa ri? Bwauma, bwakinya Kariene, ti Kariene, Kangutu. Kangutu. Bwakinya Kangutu, ene mamu, wite gitune kiria gitagwa atia? Aini. Utekiji? Aini. Oo. No u. Nandi nu. Ngikinya kumenya au gitune, baba guti no etite, imbiji nandi nindi ukugukaria, ukugwata karwaria bwega ama, kiriria uu borera, guti no etite, indi ngitegera, ii, atukamba kuthirikiria au, kenda tucemania kiumia kiu kingi. Mubango no juju, baba nowe uju, guti na batu, tuti na mpwi, tuti na haraka, turi o aja, tugweterete wija Sunday iu ingi, ngicokairia baria bonthe batugwete mbaru ngugine iji inene, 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 iria igatuma aana ba aana betu bamenya kuthingatia Kimiru na bamenya gwikira Kimiru, kenda boona aria bakinya, nontu bakethira nkinyo iji ito nkinyo. No nkinyo. Nandi au Facebook ni uri like, YouTube, subscribe, na urikane baria batumaritie Daichi Farm, tubacokeria nkatho na njira ya mwanya mono. Weru TV, asanteni sana. Silver Spread Hardware, Mugutano, nkatho. Na ugwe uri au, nkatho iranene buru, nontu kethira ti ugwe ri, turithirwa turi aja, na ncokerie mugeni okwa, Reverend. Thank you. Au kwi Reverend, ugwe oije, ugwe, mantu ja ntaigwa jakere kwi Reverend, ukamba kumbira, nandi ukambera, ukambera kairi kiumia twijite, nontu nandi au nio baba akwenda gutwoneria aria ungwa twaterere ikinya, na uria tumba kwambiria gucokia ruuji mwerene, kaora, kaora. Nontu bwa kwathika. Salute. See you on Sunday. Tucemanie ntuku ya Kiumia. Mathaa to jaria?